Мызкы аԥхьа Урыстәылатәи абизнесмен иеихсыз ацәгьауаҩ Аӡҩыбжьа ақыҭа инхо Ҷанаа рыҩны хԥхьакырҭас имоуп ҳәа адырра роуит Аԥсны азинхьчаратә усбарҭа аусзуҩцәа. Ари аҩнаҭаҿы дара имҩаԥыргеит оперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа. Араҟа инхоит ԥшьҩык ауааԥсыра: ан, аԥацәа ҩыџьа, аԥҳа. Аԥшәмаԥҳәыс Нина Тиасова лажәақәа рыла, азинхьчаратә усзуҩцәа азакәан аҳәаақәа ирҭыҵит. У меня вот все видят здесь, у меня никого нету здесь. Хотя бы могли бы сказать бы, войти и сказать: «Тихо, спокойно, мы кого-то ищем», было бы другое совсем. Тихо, спокойно, мы ищем такого, там у нас поступила такая информация, что мы ищем преступника. А вы знаете гражданина Чанба, который совершил преступление? Вы слышали об этом инциденте? Слышала, но если я напротив живу, это не значит, что он у меня 24 часа здесь находится. Ирыдҵааларц иааиз ауацәа, агәылацәа ари ахҭыс ҳара аполитика алаҳхӡом, иаҳҭахуп азакәан еилагара ҟамларц, аиаша аилкаара ҳашьҭоуп, рҳәеит еизаз. Амилициа абра изааз сыздырам, амитә ҟазҵаз иакәхеит абра ҳашьак ишцоз Ҷанба ҳәа. Абри аграница аныркы, ачымазара анаҟала, абри амыжда азыҳәа инаганы ахәшә каиԥсеит абри амаки. Уи шьоукы рҳәеит, жәаа зеижә зегь шьапы аанырҳәеит. Иркапанма, ирыԥхьаӡама сыздырам, ас абра, абри ҳзыҩнагыло аҟара ха знык ҩынтә икеиԥсам, иа дычмазаҩуп, наркомануп, уи иӡәӡәо, ада ԥсыхәа имаӡам. Икеиԥсеит убра. Иан убри рыԥшааит, убри аахижьҭеи убри ишьҭоуп, арозыск дамоуп. Абра даҟоуп ҳәа аӡә ацәгьа иҳәама или, аха аҩнқәа рцәымҩашьт, ҩыха уагь иҟан, абрагь иҟан. Иҟалаз ахҭыс аилыргаразы еизеит ақыҭа ахадара, анхацәа, азинхьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа. Иазгәаҭатәуп арахь ишааз Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Дбар, иара убас Аԥсны Ахада идҵала Аԥсны Ахада иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба. Уи нас иҟалаз ахҭыс зегьы ираҳаит, аиҳабырагьы ираҳаит, изыхәҭоу абра аминистр дыҟан, ихаҭарнакцәа ҩыџьа ихароуп, иҭаҳаит, уи ахәшьара, иаҭаху ахәшьара арҭоит, агха зыхьыз ӡәыр дыҟазар, изеилымкаар иҟазар, урҭ изыхәҭоу иақәдыршәоит ҳәа. Абриоуп иаҳҭаху. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Дбар инаҵшьны иазгәеиҭеит азинхьчаратә усбарҭа аусзуҩцәа ироуз аинформациала аус шыруаз. Иара убас иҳәеит, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа рганахьала азин еилагара аҭыԥ амазҭгьы, урҭ ирыхәҭоу ишақәдыршәо. Поступила информация в МВД, что человек, находящийся в розыске за тяжкие преступления, находится в данном адресе, в данном селе. Сотрудниками органов внутренних дел было проведено мероприятие по выявлению, находится здесь данный гражданин или нет. Гражданина данного здесь не оказалось. Естественно, если сотрудники органов внутренних дел превысили свои полномочия, они будут подвергнуты дисциплинарному наказанию. Весь принесенный ущерб данным гражданам будет возмещен со стороны Министерства внутренних дел, что уже мы начали делать. Со своей стороны мы попросили село, чтобы данный преступник сам сдался, пришёл с повинной, потому что, чтобы данные ситуации никогда больше не повторялись. Мы увидели, что и село, и глава села, и депутат парламента тоже услышали наши слова, и все усилия приложат к тому, чтобы данный преступник пришёл с повинной в Министерство внутренних дел. Аӡҩыбжьа ақыҭан инхо Ҷанаа рыҩнаҭа иҟалаз ахҭыс аилкааразы аусҭҵаара мҩаԥгахоит. Ахыбра иаҭаз аԥхасҭа зегьы рҽеихоит ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Дбар. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алекса Гәхаа, Ҷыдала амчыбжь азы.